Kimberly hin b'i, 14 ab'il in, kajan in t'a smakb'enal lum kajnub' Encinos. A na jun, wan hin kuywi och t'a schab'il b'achanh kuywal. Swil juntzanh b'aj te ya yaj eb' unin, ay eb' mamab'il, eb' nunab'il tik sk'ayan eb' yal yune' tik, te ch'oklaj tz'aj sk'ayaj eb' yuj eb'. Ay eb' mam nunab'il tik max wal te lolonlaj eb' yet' yal yuninal tik. A ix hin nun tik ne'ik, lokan ix t'a skal jun makanhil eb' winh mamab'il, t'a b'ajtil scha'em jun kuywal yik tas tz'aj yak'an k'ib' eb' yal yuninal tik. Yuj wal Dios t'a skolwal winh yajal yik chonhab' Suecia, yet' skolwal UNICEF, wan kok'anan jun ch'anh yamk'ab' sch'oxan tas tz'aj kok'ib'tzitan eb' unin tik. Juntzanh sk'exwub'al tanhwab'il kuj, yik sk'anchaj jun u'um tik. A eb' mamab'il, nunab'il, yet' eb' stanhwumal juntzanh al unin tik, to tz'em t'a sk'o'ol eb' t'a yib'anh tas tz'aj sk'ib'tzitaj al unin tik. Ix wilel yuj ch'anh tzonh ch'oxaneli, yik skalan jun wach' nab'enal t'a eb' kal kuninal tik, yik te wach' tz'ajkan sk'inal eb', yik te wach' tz'aj kochamk'olan eb'. A juntzanh tik kok'ayb'ejnak anhejtona' jun, yuj chi' ayonh ek' pax a onh tik koch'oxan yik eb' ix chichimtak ix. Skawtej eb' ix chichimtak ix yik pax sk'ayb'an sb'a eb' ix, tato a eb' ix smam snun eb' ix ix sch'oxankan juntzanh aw owal. Ichok sk'anlab'aji ma kopukanel jun ch'anh u'um tik, tanhwab'il kuj sk'exwi'el sb'eyb'al eb', yet' tastakil yutan sb'a eb' t'a yol spat ma ichok b'aj kajan t'a yol schonhab'il. A swutej hin na'ani to a juntzanh ch'anh u'um tzonh ch'oxanel tik tas skutej kok'ib'tzitan al unin t'a stzolalil, te niwan ol kolwajoch t'a b'aj kajan in.